Bapei wang samlou. Chingkim ngeu ti bam lei nsan ze. Kadei bam na lang ba kalang kai. Ingak ya ring da lei awang a suri bapei. Mi ze hung da zi ke na lei. Hallelujah. Amen. Amen. Hei sui. Mm, chake. Lungke lada. Sei bapei. Kadei rui gata sei bapei wang samlou. Khrista zanc khou khatna swmei nzianmei nunc kaguay ta ai khatni akai kaikhunc biak thangc rui na salam ti e. Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw kandiu o. Na sei hei ata ni kummei tuang Ravguangc tuang lat kathai nchamh khang sa guang pumei hei mpeyna khang neihla e, khatni thuanc ku e. Ravguangc ta ni thuanc ku e, nangniw kaguay ta ni thuanc ku e. Nangniw kaguay khou tingsaengzaeng Ravguangc tuang tangmei suaihiam tei kaganv kathuicna khou naimei sw kandiu o. Kumna sei hei, aniw guay matak kanna khang Ravguangc tuang lat hei kumna zauc nchamlou kho twna asei phungc guangmei tuang bam hei tha. Aniw guay Bible pahmei tuang lam khou hei katinna khang kumna kathai nchamh zauc kho twna sei hei guangmei tuang e. Kumna sei tabui zaeng khang rui na Bible pahmei hei khatni Ravguangc tuang lat kathaimei, Ravguangc tuang lat pahmei hei aniw guay tuang panty khang adih kamna khang nthuk kan tuang cho? Hamei thei tabui zaeng khang rui na aniw guay hei Ravguangc tuang lat hei kathaina bam khang kage nai tuang cho? Ravguangc tuang lat hei pana bam khang tabui zaeng khang rui na aniw guay kage nai tuang cho twmei hei aniw guay katinna khang zauc nchamlou kho twmei tuang the. Kumna sei hei aniw guay baihbaihmei nunc kaguay rui na, aniw tuang pastors nunc rui na, hamei thei aniw tuang missionary nunc rui na, preachers nunc azuh rui na Bible pahmei tuang lam hei ni khatni Bible tuang nthukmei lam azuh hei ni dillou bam kan e twna lwm gay e. Khatni nangniw guay ta Bible pahmei khou lung gutna bam o twmei hei ni mpeyna kumna salou bam kan the twmei kumna lwm gay the. Kumna asei aniw guay rui na zauc nchamlou nimei twmei khou tabui zaeng khang rui na Bible hei aniw guay lwmloumei nunc khatni nangniw guay Bible hei pau, Bible hei kathaina bam o twna tabui zaeng khang salou tuang cho? Khatni Bible pahmei khatni mei tuang Bible kathaimei khou aniw guay khang tabui tuang gaengmei Ravguangc tuang lat rui na aniw guay khang tiilou cho twmei hei katinna khang aniw kumna zauc ncham khang the. Reyliangmei tuang point khou Bible pau khatni Bible nangniw guay kathai o twna sa bammei khou tabui zaeng khang rui na cho tw thei, reyliangmei khou aniw guay tuang ramlum hei tii mbu thaulou e twna sa e. Asei nang rui na Bible pahmei tuang kaganv khou, Ravguangc tuang lat hei lung gutna kathai gutpui tuang kaganv khou, nang tuang atuang faith, nang tuang atuang ramlum tei tii mbu thaulou puni e twna sa e. Roman chapter 10 tuang verse 17 khou kumna salou bo tiki kumna hylou e. Kumna lwmmei hei chumei khou rui na guang e twna sa e. Aniw guay tuang ramlum twna sa bammei khou, faith twna sa bammei khou tabui thangc rui guang bo tiki chumei khou rui na guang e twna sa e. Mei tuang chumei khou tabui khou rui na cho? Ravguangc tuang latkaeng khou rui na twna sa e. Mei tuang ringhmei tuang Bibles ta rey taw sa bammei hei, mei tuang ringhmei tuang latkaeng, mei tuang ringhmei tuang lat kathaimei khou, mei tuang ringhmei tuang lat kathaimei tuang kaganv khou nangniw guay tuang ramlum tei tii mbu thaulou puni e tw tuang e. Reyliangmei khou aniw guay ta Bible pau, Bible kathaymei khou lung gu ro twna sa bammei khou tabui zaeng khang cho, khatni aniu guay khang gaengmei khou tabui cho tei the, asei Ravguangc tuang lat kathaymei khou hei aniu guay tuang ramlum hei tii mbu thaulou e twna sa e. Kaneimei khou, Ravguangc tuang lat ruina aniu guay khang tabui tuang produce lou bo tiki, produce the new birth na sa e. Puan that lunglaimei aniu guay khou mei tuang ringhmei tuang lat ruina tiilou e. Kummei zaeng khou ruina nangniw guay puan that lunglaina lung ni e the. Puan that lunglaina lung khang nangniw guay Ravguangc tuang lat hei kathay o twmei tuang e. First Peter, reymei Peter 1 tuang 23 khou kumna hylou e. Kalam thu ringhmei khatni maan dalakmei Ravguangc lat paan ruina na sa e. Ringhmei khatni maan dalakmei Ravguangc tuang lat paan rui nangniw ta theic dat mak khang ring bammeipu nac nunc swna pualou the twna sa e. Ravguangc tuang ringhmei tuang lat paan ruina nangniw guay ta theic dat mak khang Ravguangc nac twna nangniw guay khang, Ravguangc nac sw khang nangniw guay ta nuhlou the twna sa e. Ravguangc tuang kaikhunc khou tiipuanlou the twna sa e. Mei khou kum thungc ruina guang tuang tu thei Ravguangc tuang lat paan ruina twna sa e. Asei aniu guay Ravguangc tuang lat hei lung gutna kathay gutpui tuang kaganv khou, Ravguangc tuang lat hei aniu guay pa mbu gutpui tuang kaganv khou aniu guay khang tabui tiilou bo, aniu guay tuang ramlum hei tii mbu thaulou ne na sa e Ravguangc tuang lat ruina. Khatni aniu guay tuang puan that lunglaimei aniu guay khang ringcsuangmei mei ruina tiilou puni e Ravguangc tuang lat ruina. Kummei zaeng khou ruina nangniw guay Ravguangc tuang lat hei kathaymei khou lung gutna bam o twna kumna saloumei tuang e. Kathumhmei khou, tabui zaeng khang ruina Ravguangc tuang lat hei kathay o twna sa tuang cho, Ravguangc tuang lat hei pa o twna samei khou tabui zaeng khang ruina cho tu thei, it give us truth, nchumhmei, aniu guay khang mei tuang ringhmei tuang lat ruina tiilou e. Nchumh nzihna lung khang mei tuang ringhmei tuang lat ruina aniu guay khou nchamlou e na sa e. Khou hei Acts chapter 17 tuang verse 11 khou tei kumna hylou bo. Mi khou tei bammei Jihudimei nunc tei Thessalonikamei nunc suang chakiu khwan e. Kalam thu kaniw Paul lat lung gutna nking e khatni Paul lat guay tei kachang ni twmei nthanmei latrik, Ravguangc tuang Bibles ta the, nthanmei latrik tingmik pum minna kathay e twna sa e. Ravguangc tuang lat hei tingmik pum minna kathay e. Asei sa lana bammei hei tabui tuang lat cho, kamei nchumhmei tuang lat sa bam dai, amei thei latmei tuang bumaengc ruina sa bam tuang twmei thay khang Ravguangc tuang lat hei kaganv kathuicna khang minna kathayna compare sw lana kaniw guay ta reyna sa e. John 17 tuang 17, John chapter 17 tuang verse 17 khou ni kumna hylou bo. Nang lat hei nchumhmei, mi paan ta rui aniu ta rey palou the twna sa e. Ravguangc tuang lat nchumhmei paan ruina aniu guay ta rey palou the, aniu guay ta thuak palou the, aniu guay khou Ravguangc tuang lat nchumhmei ta ruina nchumh nzihna lungcna bam khang aniu guay ta tiilou the twna sa e. John 17 khou saloumei hei. Asei kum zaeng khou ruina asei Ravguangc tuang lat hei kathay o, Ravguangc tuang lat hei pa o twna sa bammei khou aniu guay tuang ramlum hei mbu thauna lungc kan du kha, khatni aniu guay puan that lunglaimei tuang panty khou lungc kan du kha, khatni aniu guay nchumh nzihna lungc kan diu khang ruina Ravguangc tuang lat hei kathay o twna kumna saloumei tuang e. Padeihmei khou ruina kum tuang tiilou bo. Ravguangc tuang lat kathaymei ruina aniu guay khang gaengmei, aniu guay khang benefit khou tabui cho tu thei, padeihmei khou, it give us victory over sin. Paap ta ngam khang Ravguangc tuang lat ruina aniu guay khang ngam tiilou the na sa e. Psalm number 119, Psalm number 119 tuang verse 9, 10 and 11 tei kumna zauc zauc khou, khou tei kumna hylou e. Akumna chabuan akhat rui kapanty nthanna lungc bam ngam nina cho? Nang lat guay piupui paan rui ngam khang e na sa e. Aniu guay nthanmei tuang panty khou chabuan akhat swna nthanmei tuang panty khou tabui tuang thiak swna lungc ngam ni cho tu thei thu tabui salou bo, nang tuang lat paan rui e twna sa e. Asei paap ta ngam khou tei the, Ravguangc tuang lat khou hei nai e tw tuang e. Verse 10 khou tei kumna salou e. Nang siamruai sw khang alung kapwm rui karam ni, nang latdanv liam mak khang gaeklou o. Zai, verse 11 khou tei kumna salou e. Psalm number 19 tuang, 119 tuang verse 11 khou tei, ai nang khou paap taanv mak khang alung khou nang latdyn rilou the, na sa e. David ruina asei kumna salou e. Ai paap taanv mak khang nang tuang lat, nang tuang ringhmei tuang lat tei alung khou rilou the, na sa e. Kalam thu aniu guay paap ta rih ngammei tuang panty khou lung khou tei the, mei tuang ringhmei tuang lat, Ravguangc tuang ringhmei tuang lat ruina aniu guay khang rih ngammei tiilou puni. Kum timei zaeng khou ruina, asei David ruina kumna salou e, alung khou nang tuang lat tei rilou the twna sa e. Kalam thu kamei paap taanv mak khang, simei tuang taanv taanv mak khang, paap ruina ngamlou mak khang, katuang Ravguangc tuang lat tei rilou the na sa e. Asei aniu guay ni Ravguangc tuang lat kathaymei tuang kaganv khou, Ravguangc tuang lat paapmei tuang kaganv khou, aniu guay khang tabui tuang tiilou puni cho? Aniu guay khang, aniu guay khou nthiammeipu ruina taanv sw guangmei tuang kaganv khou khatni aniu guay paap rih ta ngam khang aniu guay khang mei tuang ringhmei tuang lat ruina aniu guay khang ngam tiilou puni, na sa e. Khatni khou hei kumna salou e. Jeremiah 15 tuang verse 16 khou tei kumna salou bo tiki, asei ringhmei tuang lat kathai o twna sa bammei khou, ringhmei tuang lat ruina aniu guay khang tabui tiilou bo tiki, it give us joy twna sa e. Neihlamei aniu guay khang tiilou puni. Asei nang tuang kaikhunc khou, kamei nang tuang panty khou, neihlamei, Ravguangc tuang kalingmei, neihlamei tei aniu guay khou nai khou tw the. Ravguangc tuang lat paapmei khou, Ravguangc tuang lat kathaymei khou hei aniu guay lung gutna bam nimei za re. Kalam thu asei Jeremiah 15 tuang verse 16 khou saloumei hei, ringhmei tuang lat guang, Ravguangc tuang lat ruina alung khou neihlamei tii padiklou the, na sa e. Neihlamei tiilou e twna sa e. Kummei zaeng khou ruina asei Ravguangc tuang lat kathaymei tuang kaganv khou, Ravguangc tuang lat minna pac gutpui tuang kaganv khou, Ravguangc tuang lat hei lung gutna kathaymei tuang kaganv khou, aniu guay khang tabui tiilou bo, aniu guay khang peace, khatni aniu guay khang joy, aniu guay khang neihlamei tiilou e twna salou e. Charukmei khou, tabui zaeng khang ruina aniu guay Bible pac bam tuang, tabui zaeng khang ruina aniu guay Bible pac tw bam nung cho? Asei hei charukmei khou ruina, mei ruina tabui tuang silou bo tiki, it will build us up in spiritual growth twna sa e. Bumaengh daic thau khang Ravguangc tuang lat ruina aniu ta kasiam thaulou puni, na sa e. Acts chapter 20 tuang verse 32 khou kumna hylou e. Kumna ntauh ai rui nangniw khou Ravguangc khou khatni kazauzian lat khou nsinlou the. Lat hei rui nangniw ta kasiam thau khang khatni, sa e, lat hei rui nangniw ta kasiam thau khang khatni Ravguangc rui kamei guay khang tiilou ni twmei suaihiam kaguay tei tiilou khang e, na sa e. Lat hei rui kasiam thau khang twna sa bam, asei aniu tuang bumaengh tuang build up sw nimei, aniu tuang spiritual tuang panty kasiam thau nimei khou thu tu cho tei, Ravguangc tuang lat khou hei nai the tw tuang e. Khatni asei Luke chapter 4 tuang verse 4 khou tei kumna salou e. Khou hei Jisu rui dawna sa the, ntianna rui meic ringh mak ge twna hylouna nai e, na sa e. Asei aniu guay ringh thangc na ra mak ge tiki, aniu tuang bumaengh tuang panty hei kasaeng ringh thau khang, aniu tuang spiritual life hei build swlou nimei khou Ravguangc tuang lat hei aniu guay khang kage nai e tuang e. First Peter chapter 2 tuang verse 2 khou ni kumna hylou e. Nangniw ngasatna nunc rui nowdui kahawmei kumna, nthanmei bumaengh tuang taektw ta kahaw o, na sa e. Nthanmei bumaengh tuang taektw ta nangniw kahaw o. Alau nunc ruina kapui nowdui kahawmei ti kum, aniu guay ni Ravguangc tuang lat, asei Ravguangc tuang taektw, bumaengh tuang taektw tw bammei khou, asei mei tuang ringhmei tuang lat hei nangniw guay tarina, lanina, kahawna, nangniw guay tuang panty khou lung o tw tuang e. Kummei theimei tuang lat ruina, Ravguangc tuang lat ruina nangniw guay tuang bumaengh tuang panty tei tidai thaulou puni e tw tuang e. Chaneimei khou, it give us assurance of salvation. Asei thow kumhmei Christian swna bammei nunc kaguay, karana tuang ringh bam tuang nsi sing sing makna bammei ni mpeyna nai kan e. Ai Christian di the twna asei aniu tuang members khou kumna mpeyna nai the. Kumna nthanmei tuang kaganv khou asei kaniw tuang baptism tuang date amuh the. Tabui ganv khou kummei, tabui ting tingkum khou baptism laalou tuang cho, Jisu Khrista ta kakaipouc the twna laaloumei tuang kaganv khatni mei tuang tingmik tei, date tei amuh lana bammei khatni katuang ringh bam tuang lam, Christian swna tingkum chui bu kumna, ruh chui tamruh hei kumna lungc guang. Tiki katuang ringh bam tei nsi sing sing makna Christian sw bammei ni mpeyna nai e. Tiki asei Bible pou, Bible kathay o twna sana bammei khou tabui cho de the, aniu guay khang mei tuang ringhmei tuang lat ruina nsi sing singmei tiilou puni e twna sa e. Asei First John, reymei John, First John chapter 5 tuang verse 13 khou tei kumna hylou e. Ravguangc Nac Mpouh khou lwmloumei nangniw ringcsuangmei nai the twmei nangniw thay khang ai hypui tuang e twna sa e. Ravguangc tuang lat hei John ruina kumna salou bo tiki, nangniw guay khou ringcsuangmei nai the twmei nsi sing singmei thayna bam khang mei tuang ringhmei tuang lat hei aniu guay khang tiilou tuang e, hylou tuang e twna sa e. Asei mei khou aniu guay nsi sing singmei khou thay nimei khou tabui khou rui cho, Ravguangc tuang lat kathaymei khou, Ravguangc tuang lat pamei khou ruina aniu guay khang nsi sing singmei tiilou khang e tw tuang e. Kummei zaeng khou ruina aniu guay Bible kathaymei khou, Ravguangc tuang lat pamei khou aniu guay lung gutna bam khang kage nai e tuang e. Nkhamhmei khou, it clean us from the sin. Paap khou ruina aniu ta mei tuang Ravguangc tuang lat ruina khiu nthanlou e twna sa e. John 15 tuang, John chapter 15 khou hei kumna salou e, verse 3 khou, ai rui nangniw khou saloumei lat rui nangniw ta sw nthanlou the twna sa e. Ai ruina saloumei lat twna sa bammei khou Ravguangc tuang lat mei tuang Bible khou hylouna naina bammei ruina the. Mei ruina nangniw ta sw nthanlou puni e, sw nthanlou the twna sa e. Aniu guay nthanmei tuang paap khou ruina nthanmei tuang panty khou lungc khou tw the. Amei thei nang tuang thought, nang tuang bumaengh tuang panty khou khatni nang tuang panty khou, nthanmei tuang panty khou lungc khou tw the tho. Tabui khou nai bo tw the, mei tuang Ravguangc tuang lat khou hei nai e tw tuang e. Kalam thu John chapter 15 tuang verse 3 khou ruina salou e, Ravguangc tuang lat ruina nangniw ta sw nthanlou the twna sa e. Asei nthanmei tuang panty khou lungc khang nangniw guay ta Ravguangc tuang ringhmei tuang lat hei kathayna lungcna bam o tw tuang e. Aniu guay khou Ravguangc tuang lat kathaymei, Ravguangc tuang lat pamei ruina aniu guay khang tuang tii bo, aniu guay tuang faith tina increase lou the. Aniu guay khang pun than lunghlaimei tiilou e. Aniu guay khang Ravguangc tuang lat ruina nchumh nzihmei tiilou puni e. Paap ta ngam khang aniu guay khang victory over sin ni, paap ta ngam khang aniu guay khang pumtan tei mei tuang ringhmei tuang lat ruina tiilou puni e. Khatni aniu guay tuang panty khou Ravguangc tuang lat kathaymei tuang kaganv khou, Ravguangc tuang lat pamei khou lung gutmei tuang kaganv khou aniu guay khang tabui tuang tiilou bo, aniu guay khang neihlamei tiilou puni e. Aniu guay tuang spiritual tuang panty hei ringhmei tuang lat ruina kasiam thaulou puni e, build swlou puni e. Khatni aniu guay khou nsi sing singmei tei Ravguangc tuang lat ruina dinclou puni e. Khatni aniu guay ta mei tuang latkaeng, Ravguangc tuang lat ruina nthanmei tuang panty khou lungc khang mei ruina khiu nthanlou puni e tw tuang e. Kummei zaeng khou ruina nzianmei nunc kaguay, asei aniu guay bam nzianmei nunc kaguay, Khrista khou khatna swmei kaguay khou ai ruina salou nimei tho, aniu guay Ravguangc tuang lat hei kathaymei khou hei lung gutna, aniu guay Ravguangc tuang lat pamei khou lung gutna aniu guay lungcna bam khou twmei hei duina kariatlou nimei tuang e. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu. Amen.